Namai ge anui rasam kin sam ma de rabe, sampui zene, nang Jisu ze ka'nchâbe kau mei, pechai suibe kau lau kacheube lam ge nguam hau ne lei. Are you a fans or a follower of Jesus? Kacheube ze, anui hangge sam di kesangbe de lei seube ze i ne riam gai ze bam lei. Kedeipeirei ge hemai mâ tewchime ramme, ’nthachime ramme, heleu tewchime ramme, kaningchingbe pe ji tatme ramme, penui dage penui luiyi ze celebritiesme ramme, chime duikang du ze, ziemmena kiebe ne ngau ai dege, ngauyi ze, ’nchâ ze, penui je, ngui ze, panda tew ze Ronaldo ’nthau leibe ze, Messi ’nthau leibe ze, Ronaldo du ka'nchame, ka'nchame, Messi du ka'nchame duikang ne, ’nthabe pie ze, cheu ze pechuipat ze, zai penui ne ka'nthabe puani, zai Messi ne kaibe number changbe mechua kai lu ze, cheube ramme bam lei. Zai heleu lei ze, K-pop lei ze, tat sang la da, na chi tatpe ramme ze, tei lu ze, penui ne penui pua kaibe pe tangnung kai hedai, zai penui ne tewtewbe tangnung tew, zai zangme ’nthau de lei, zangme heleu tew leibe ramme ze, nang gu mobile ge nung, status ge nung kai ai seu ze, nang ne gu ze, ’nchâ ze, pechuipat ze bam ramme ze. Chi leine ze, nang chime gu fans, chime je ka'nchâ kau, admiring them. Penui je nang ka'nchâme chang la lei. Kane, nalangbe ge, piwang, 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 piwang dege, hekap siak kaibe ga, nang nai chime bau kang ze, deutau, ze keke tu ngua hela mak ze, chamsei la leu lei kaseube du, anui, mi current ne, study tew ze piwang blog ge chize ngau de lei. Kane, chipau ze fans gene follower, zebe ze chamsei be ke. Anui ne ning ai dega, Facebook ge nung ge kai dega, keke tu, friend accept tew dene, ’nsang zu ne follower direct, follow, you are following him or her, zebe ze mi dage hedau dau lei, ngau lei. I ne pechai suibe le pe gu follower tew lei ze follow tew gu mak kane, chize Facebook gu language pe lau da. Endo namai i ne rasam gene ngeu lu ze rang ai nei bane, nang ze Jisu du ka'nchâbe kau, ’nchâ sangchâbe kau, ta ning dau lak ramme tew ze, pe sam ’nzei ze, bambe be ziene mi ’nchâ lei, ning ’nzei lei, seu ze ka'nchâ kau, or Christianme ra si, mi ’nchâ leibe ziegene Jisu du ’nchâ lei ze, pe gu teaching pa ne ketebe ramme ’nchâ lei, siama lei ze, ’nchâ ze, ngui sang ngui bambe kau mei, makchai, pelingsing ne, nang pechai suime chang lau kaseube ze, i ne neu kesi nei de lei. Ziemmena kime ne, fans, ziemmena du ’nchâ ze, ’nthachime, heleu tewchime, mâ ge tewchime ram du ’nchâ ze, ngui ze, kaningchingme lei ze, leisi chime, zai penui luiyime ramme du ’nchâ ze, ngui ze bambe gum ze, Jisu du lei ze, ngui sang ngui ai ze, pechai sui mak ze, pechai sui rabe kelei, ngui ai lu tadibe kau, mi ke lamui lei. Chine namai nang ringting ze, nang daigum lung la mei, Jisu chai suime mei, Jisu du kanguime hangkat chang ai ta mei kaseube ze, mirunne me chu study tew ke lei. Rasam Luka perak 9 gu pedum 23 gene rang lei. Whoever wants to be my disciple, châugumme, a chai suime, a gu ziemmename, a kumme chang ra dizai ne, must deny themselves. Perunne pechu, kaituan ra lei, sautuan ra lei, and take up their cross, pe gu heling, pau chu lu ze, daily and follow me. Nai ’nsangne pe gu heling tei chu ze a chai sui ra lei. Ze ze, rasam gene aize ’nchi chak tibe kau lei. Hena, anui aige, fans, kanguime dui nai, pechai suime, followers, pe kak ke ’ndaikau kechambe mak mei seube du anui kecheîne pie ke lei. Fans, naka ngui ze, ziemmena du ’nchâ ze bamme. Exciting when things go well. Mâ ze, i ze, bambe lune pechuipat ze bam gu lei. Kane, mâ tâtew hungbibe ramme, pethâu siabe ramme wang da za chime dui kang ne, ’mbia ta du kau sui. Chize fans ne tewtewbe tak de lei. Messi ne ’nthachi tabi, ’nthachi tabi wang za Messi gu fans tew tabi, tew tabi ta du kau. Ronaldo ne tewchi tabi wang za, ane heleu tewchi pe ne heleu tew tabi, tew tabi keu da za, pechu du ngai du ngai mi me ta du kau fansme dui kang ne. Chize fansme ne bambe tak de lei. Chigum ze John perak 6 gu pedum 66 ge, Jisu ne ketei tewbe ramme hung lau ze hang di de lei. Jisu keteibe ram ze hung lau ze hang di dege, ziemmena ramme ze pechu His disciples, pechai suime dui kang, turned away and deserted him. Penui zu nuktat ze pechu sâu chu di de lei, se lei. Jisu ketebe ramme ze seu kela mak tibe, hungbe ramme hedau aige tat chu di de lei, se lei. Chigum ze, namai anui pechai suime chang mak ze, pechu nchâ ze pechai gualui ze, pechu ndaigene ngau mei ze, nchâ ze ngui ze bam sang bam di ze, ne, hungbe tâtew du lak pechu ramme wang zene, anui lei ze chime dui kang gum ze, tat ti gu lei. They want blessings without commitment. Penui pum peipat kaibe, penui nrenaibe, zai penui tewaibe, penui peigut kaibe ga ze, hingnam runne lu nei kau. Mâ yibe runne lu nei kau. Chize fans, Jisu du nchâ ze ngui ze suime dui kang, se lei. Kane followers, ne kane pechai suime dui kang kacheube ze chau du rang laube ze, followers are committed regardless of cost. Ndaikau mei, hereu mei, katemi mei, kibe mei, kesiabe mei, pelane mâ du ki ta di ze, daube leine ge, pechai sui ze, lungsang nai kapelingbe ne sui ze tatbe du, chime dui du ze pechai suime ze gu lei. Peter ne John 6 gu pedum 68 ge, aseu ze Jisu ne pechu neu beibe luage pa ne kak, Jisu ne kak lei, sorry, Peter ne kak ze, Lord, to whom shall we go? I anui chau talamme tat kai dai ra lau? You have the words of eternal life. Nang dage ringbe tun makbe gu sam bam bam ze ndaime anui tat kai dai ra lau, sui ze. Chize follower, pechai suime gu sam de lei. Ndaige tat kai ra lau, nang bam zai, seu ze, sui dibe kau. True followers seek relationship. Pelingsing ne pechai suime kau ane, nguakat tew ra hangge, bam mi ra, bam temi ra, mi lung temi ra, mi bam zeu ra hang runne, not only for convenience, but true followers seek relationship. Nguakat tew ra hangge, kathai ze nguakat tewbe kau lei. Chine namai, nang Jisu du nchâ ze, ngui ze pechai sui ze, pi ra bambe kau mei, mak ze, pelingsing ne nang pechai suime chang la lau lau kacheube ze, nang runne nang chu neu lau, i du a runne chu neu ze, nang kasa bam de lei. Kelak yibe peu, Matthew 19 gu pedum 16 kena 22 ge, anui pie zene. Pa ze, a fan of Jesus' teaching. Jisu ne ketebeibe sam yibe ramme ze, pa seu lu ze, nchâ ze kanguibe kau lei. Kane, he is not willing to give up his possessions. Pe heu ra ramme ze pa sâu tu ra nza la leu kau sui. Jisu ne ketebeibe ramme ze pa nchâ ba nchâ kau, i lei ze ngui kau, dege pa Jisu du hedau ra wang de lei. Dege nang heu ra ramme zua dau, tew lak sak lak lung lam hang pei lau, nang heu ra sâu pat kai lau. A hangge nang ringting pei lau. Nang heu dage ngeume ta lau beibe luage pa peibe ngam la. Chize pa fans. Jisu chai sui mak ge ka'nchâbe runne kau sui. Chi de lei. Kane Zacchaeus tu anui pie de, zene Luk 19 gu pedum kat kene 10 ge, pa kaina kau. Mpau hapeu. Haimena ne ngau la kau. Pa Jisu du ngau nei sang ze. Chingbang gîm zak keu de lei. Fans, ka'nchâbe gum ze, nchâ sang ze pa keu de lei. Kane Jisu ne, pe ki ge wang gaibe luage, pa, pechai suibe peu chang di lei. Pe ki ge wang gu lei beibe luage, eu lei ze wang lau ze pe ki la kai lei. Chireu mak ze pe heu ra, Jisu ne kenu gane, kelaipeu gane, nang heu ra zua lu ze, lung lak tew lak sak lam hang pei lau lei. Kane ai gane, Zacchaeus nchui ga heu mak lei. Rangai mak gene a heu ra ramme ze i pei gu lei, chau medagene i chua ze lu dibe chi du pedam kai su lu ze pei gu lei ze pa sappat ti de lei. Azang kena kake kechambe. Anui chi de lei. Chize, fans, nchâ ze pechai gualuime nai. Pelingsing gene lungsang gene pechai suime, pe gua kanggume. Ku kecham de lei. Heuna nang i ze, Jisu du nchâ ze, pa sam ibe sabe ketebe ramme, i lei ze, nchâ ze sui kau mei. Makchai, lungsang sing ne pechai sui ne pechu, kangguabe kau chang mei, pa nai tat kansam kau chang mei kaseube ze, anui mirunne mechu ndeu dak de sia ke. Neu e ke, mirunne mechu neu de sia ke. Baudime wang ra lu ze, Hera ne keteibebe samramme ngking bam de lei. Palm Sunday mai ge, Hosanna, Hosanna ze, Hera du tuâ ze bam de lei. Mâ tie mak ze, giachat kai du lau, giachat kai du lau ze da de lei. Seu bam ruage, pechai suime, kapelingme dui kang, pa keneme dui kang. Ane, hingbe ne phuiting ze bam leu se du. Penui, ringchu daibe gu gospel sam aize, pungpat hang ze, hing ze bam leu se du, hing ze, tat gut ze, kering sam ze, penui a ndu pat ze bam di de lei. Chi de lei. Fans nai follower. Ka'nchâbe nai pechai suime kakge kechambe ze. Ana Jisu du nang chasang cha mei, pechai sui mei, sebe ze, anui neu kesi dai ri ke lei. Namai, kan ntha chibe ge. Zina kemena football nthau de lei, bei ze, o, ntha chi de lei ze, ntha mi de lei ze, tew mi de lei ze, melung ring ze, anui changbe, ntau hero lu ze, ntha ze pie ze, a kiangna ne dui de lei, a zang bamme ne dui de lei ze, keleu lamui lei. Kane mi du chige ka'nthapeu gum ze training tew ma lei. Ka'nthapeu gum ze hereu ai ma lei. Ka'nthapeu gum ze nrai nai ma lei. Pechai, pechu ka'nchame dui kang ane, fansme dui kang, ka'nchame dui kang ane, tew mi beibe luage, meba kepei ai ze, mesui de lei ze, tew mi de lei ze, ai ta lei. Kane, pechai suime dui kang ane, chige meba kepei ai ze sapchu ai ta ru mak lei, kane, helu pung ge gut ze tâtew lei. Ntha pung ge gut ze ka'ntha lei. Chize, pa kechambe de lei, fans nai follower kakge. Chigum ze, Jisu ne namai anui du kube zane, helame, line ri kaibe gene, hela ge sap lu ze, meba kepeu ze, ho, ho, bam ta di ze, pelungme gu lu ze nang tâtew lau ze ku lei. Tat gut lau. Chine nai sang ne pe gu helingpua ra lei kacheu ze, tat gut ze, pe phut pa ne pung rabe phut pung ra lei. Tew rabe tâ ze tew ra lei, ze, Jisu ne rang ku lei. Namai social media gu followers online ge click kai zene nang pe gu followers chang da. Zai nang ze a gu followers chang da. Mâ du pei sua ma. Mâ du herum sua ma. Mâ du gie sua ma. Kane Jisu chai suime ane, click kai ze sui ai ta kau mak lei. Kane miringting gene lungbe kau lei. Miringting gene lungpatbe kau lei. Jisu chai sui bane. Chine pechai sui ma ne lung kakesangbe kau lei. Tew kakesangbe kau lei. Tew mi de lei aseu ai ta kau mak lei. Ne tew mi de lei aseube gu gut ze lu tau ra hangge ka'nthabe ruage ntha teri kau lei. Tâtew gut kau lei, mi tâtew kateri kau lei, kacheube ze anui chie ke lei. Namai zena kime ne Christian, kime ne consumer Christian. Anui dage consumer Christian kiebe dege Christian community ze dichu lak bibi di kau. Nkeune anui ziemme dage consumer Christian, lu tewbe gu Christian runne kie kau sui. Zai nsangma ne raki wangbe lei ze, raki ge cricket kaibe ram ze, sura. Raki lui pe ra hang kelum lui mak gene pakpe lu pe kina ne pau hiam lu bam kua la leu. Chize dichu mak kesangbe consumer Christian, setew ra, a hang runne lu ra hang. What can I get? A hang de kau ngau bui se. Kacheube runne lungme kau. Consumer Christian. Ai ane fans gu style ge gu kau lei. Kane pelingsing ne Jisu chai suime kau ane. Pechai suime, pe gu fans makbe, ka'nchâbe kau makbe, Christianme du ka'nchâ kau, Jisu du ka'nchâbe kau makbe, pechai sui kakesangme dui kang ane, what can I do? How can I serve? I ndaigum ze nggua ra lau, ndaikau peipat kai ra lau, ndaikau tew dau bibe la lau, seu ze, pelung ge ning ze kakethai lei. Chize, pelingsing ne, pechai suime dui kang ne, chize tew lei. Nang raki wang ze, nang hang gie rabe runne ning lu wang mei. Miram hang i gie rabe tew lei. Azang hang kelum aibe lei namai wang ze. Wang ze azang du i kecheu aibe lei. Zang wang ze i a paî ni kai zun lu wangbe ne, mâ ibe teiliabe chang lei ze. Nang hera du tuâ ra hang wang lei ze wang mei. Hema ke Christian mâ i da ze, Christian tewlia wang ra de lei. Heliai ra de lei, seu ze wang mei. Chize. Zai, nang hang gie rabe ngkau la mei ze, runne pi lu ze, kethai ze rung, rung, rung wang. Miram hang a pei rabe ga, hera hang pei rabe ga, nggua rabe ning pe ma bam di ze ne. Nang lei ze consumer Christian. Lu tewbe gu Christian chang la lei de lei, tew gunbe gu. Kane pelingsing ze pechai suime dui kang ne, tâtew de lei seube ze anui chi ke lei. Ndaige tew ra la lau, ndaikau chui tew dau bibe la lau, a dagene bambe ngkau ge peibe, tewphui dau bibe la lau seube ze. Kakethai de lei. Zene pelingsing ne hera chai suime, Jisu chai suime gu nchat kaibe zane, perunne pechu ze, kaituâ ne, sautuâ ne ze. Pa dage kahegiebe, kaheliabe, keditewbe, sautuâ ne ze. Zai, pa ne tewneibe, kahemuibe, kesiabe leine ze, sautuâ ne ze. Pe gu helingpuabe kacheu bane, tewneibe, tew mak kaibe ze, mephure sang kau lei. Milung wangchang mak sang kau lei, milung neu sang kau lei. Pi neibe pi mak kai ta dibe ze, mimik ze petat tew kau lei. Mi dei neibe dei chang la kai dibe, lu neibe lu mak ze sau ai dibe, rei bai kesut kai dibe ze petat cheng kau mak lei. Chigumbe gu phut pung ze, chigumbe gu kesut ze ging ze liebe du ze pe gu helingpuabe gu lei. Zene, chigumbe hekuâpheube, zai Khrista hang ziegeneu, Hera ji ziegeneu kesut kai, Hera ji ziegeneu ze, tew nei mibe lu du sau ai. Acheu ze, kak kai nei mi lu zu kak kai mak ze kesut kai ze, lungwang dibe. Chigumbe ringting ze, Jisu chai suime dui kang dage ngaupat ku lei. Jisu ne achai sui lau, su lei. A gu fans tew lau mak lei. Achai sui lau. I ne zuai bam ge nang tat ra ku lei, su lei. Kedeiperei mâ du chi mak bam, pe ji tat mak bam bei leu su, Hera ne zuai bam ge tat ku de lei ze tatbe. Chize, Jisu chai suime dui kang lei. Chine mekau runne anui mechu check tew ke lei mai. Kathai hang ke lei, mekau runne mechu neu hang ke lei. Am I just an admirer of Jesus? Jisu du nchasang nchasang ze pechuai pat sang pat mei? Or am I truly following him? Pechu a lung kesang ne i pechu pechai sui ze tâtew la mei kaseube ze, mi runne mechu neu hang ke lei, i du a runne ne kachu neu ze, haimena suage share tew bam de lei. Chine, nang lungtemi chai ze, zeu ne bambe gene, ngaipat ze, saupat lu ze, tâtew gutbe, kangguabe, chize. Anai a mi zei ge zei bam ta na zei bam iu lei. Zei bam ta di ze chu lu ze Hera sam kia lau. Zei bam ta di chu lu ze Hera du tua lau. Zei bam ta di chu lu ze Hera ki tat lau. Zei bam ta di chu lu ze wang ze nang tewchi wibe wang tew ze ngguai lau. Chize lei. Anui ne pelingsing ze tâtew rabe zene. Ane, ka'nchâbe kelei ge, nchasang nchai ta di ze mi tâtew, tat gu kai ra. Hera sam aize, Bible Hera sam aize, anui mi dage tei tâtew ra. Hera sam ge kiatau lube, anui chî lube ze, mi tâtew gene tew kai ra. Gene shift from consumer to contributor. Nang tew ai bambe gene, tew ra na hang lu rabe runne, ning ze bambe gene, zai lu nsui ze bambe gene, namai ne lu ta di ze, what can I give? What can I contribute? I ne kau pei duibe se, i kau tâtew duibe se, i ne kau chui ge, tatpat kai duibe se, kaseube ze, anui te lu ai ke lei, tew ai ke lei. Lu mi hang lu rabe runne be gene sau lu ze, peipat rabe ngkau mei, tatpat kai ra, pehî pei rabe, mi gu talent pei rabe, mi heu ra peipat kai rabe, ne kau chui ge pei du, kau chui ge tew ge dau mei seube ze, anui tat gu kai ke lei. Nalangbe ge, Jisu ne, pechu ka'nchâbe kau hangka thai ku ma lei, kane pechai suime hangka kathai lei. So, hena kelagibe peu ne, pa pesui sia ze, pe heu ra sau lak ze tat ti gum ze namai anui tat time chang mak ke lei. Kane Zacchaeus ne, Hera du pesui ze luai lube gum, luai lu ze miringting tew keli lu ze, anui pechu ka'nchâbe mak ze, pechai suime kakesangme chang ke lei, seube ze rang a lei. Seube lumen tewbe na reige, Hera ne hingnam gai, tew'ntipbe pei chang di lau. Amen.